شیر یک روزی اینه زاگی نه، شال شونو خوانه کفتار. شیر زاگی بوخورده بو. شیر شونو فکسه، نیاگون آ، مو سوت زاگی داشتم، دو تا بوخوردن. شیر گونه وختی مو همه‌ی شا بوم، می زاگیش بوخورن، همه‌ی حیوانات خانه سوال کونن، می زاگی کی بوخورده گون امون ندونیم. گونن همه می وه تسلیت بومان، کی نومای نیاگون یعنی. خرس نومای. یه نه شال. کفتار. ایشون بوخوردن نومان، خجالتی نومان. یه روز شال پیغام دنه. انا گونو شال گونو تو چه می وه نومای گونو چو بوی. گونو سوت زاگ داشته بو. یه دی ایزای دو تا بوخوردن. یا ای یارو جرنده. تو چه می وه نومای؟ برای تسلیت گونو مو خجالت دوا تی بیا. مو دونم کی بوخورده من خجالت دوا. گونو تو دونی گونو آقا. گونو کی بوخورده؟ گونو خرس. گونو تو ماموریت دانی. اونو باری می وه. شونو دامانی مه خرس، خرس پیری بو. زنگازه ده گونو آروبا، شغال بالا گونو گوسنایی مو مور داره. خیلی چیزایی گیر بارم بوخورم. گونو مور داری، من مژده هدی. از طرف شیر، مو نماینده بم، تر بورو. یه جا ماموریت داره، تر حاکم اسراباد چاکونه. مره تی مابین. بقیه هیچی، چی چی دیر بومی. گون داده بوده. گونو راسته بوده، گونی ما چی که آشورم، شورم، نیمه یا گونو تو داخل و بجی. شالی گون داره. گونو شنی بکی بیریز، بکی بیریز، بگو آشیر، هرچی خوردم مره حلال بکن. بده ته رئیس چاکونه. او زاگه بخورده، دی نوح نزدی. گونو خیلی بو. یا شی، یا اونی شالین آرد را بید راست. این شال دی اکون خیلی. این که را بیرزنو قشونه. گونو آشیر سلام علیکم. هرچی خوردم مره حلال بکن. این که شال بو سیسو بجو آزادی مو بیتا. شالشون و شنگ مغره نیست، این چی گاوین خرسین همه که بینه. یعنی کونه بو دوم کونه بو نای. گونی چی بوشو. او گونه آ. هر موقع شو دره پلتو گونه دانده پوت پلتو بوده. ای کونه دیگه نه، او کونه دیگه نه. شونه. شونه نیا شالو ایسه. شالی پیغام دنه. گونه حاکم اسراباد، ای پلتو بر تو مبارک باد تا هدی آدم. آ. تو ما گول بودی؟ آخه مو چیخابون تی یه جوره ادا سوی گوم، دو چیخابونش نیدی. همه بکن دو یه نو گوفو سکون با اوزن اوده. شالا و نشن یا نقص سوت نبادنه. گونو حاکم اسراباد، ای پلتو مبارک باد تر بردم شابت تر یارو بدای. مبارک بوم تی پلتو.